ज्वजलपा, जि सबिना डंगोल। सः अभिव्यक्तिया माध्यम खः। हलिमय् हरेक प्राणीया थःगु सः दु, हरेक सःया थःगु मू दु। भाषा, साहित्य, सम्पदा, संगीत नाप संस्कृति ख्यलय् सः थ्वय्‌का च्वनादीपिं हनेबहःपिं व्यक्तिपिनिगु सः छिकपिनिगु दथुइ ब्वयेगु छगू कुतः खः, हलिमय् थ्वयाच्वंगु सः। थौंयागु ब्वय् छम्ह म्ये हालामि नाप संगीतकारजुयात ब्वनेगु जुइ। वय्‌कः खः सुमन कपालीजु। झासँ वय्‌कःयात ज्याझ्वलय् लसकुस याये। ज्वजलपा। ज्वजलपा, सुभाय्। छितः ज्याझ्वलय् लसकुस दु। सुभाय् दु। थौंकन्हय् छुकी व्यस्त जुयादिया? थौंकन्हय् जि स्टुडियो चले यानाच्वना जुल, झी संगीत ख्यलय् लात मला। अले वया न्हू न्हू म्येत रिकर्ड यानाच्वना दु। झी मेपिन्त नं यानाच्वना, थःत नं आः जिं टाकटुक यानाच्वना दु। ओके का। थौंकन्हय् छगू चाहिँ फिल्मया नं छगू छितः डब जुयाच्वन दु। हजुर। झीगु कर्म धाःगु फिल्म जुल हला। ओके, व्यस्त का थौंकन्हय्। हजुर, मेगु खँल्हाबल्हा न्ह्याके स्वयां न्ह्यः छकू छिगु हे, छिं हे हालादीगु लोकंह्वाःगु म्ये छपु न्यंकादिसँ। का थौंकन्हय् चाहिँ थ्व महिना चाहिँ मंसिर महिना जुल हला। हजुर। अय्‌जुया चाहिँ थौंकन्हय् ब्याहा याइगु सिजन नं खः हला। तर अय्‌सां व थौंकन्हय् ला लगन ला अप्वः मदु धाःथें च्वं। तर अय्‌सां थ्व ब्याहा याइगु सिजन जुया, थ्व मंसिर जुया चाहिँ कान्छी मय्‌चा धाःगु छकू टुक्रा छकः न्यंके का है। ज्यू। उम्, कान्हिमय् चाहिँ मंसिर महिनासं चुरा व सचिका ज्वना काव्य तिलना, काव्य तिलना। कान्हिमय् चाहिँ मंसिर महिनासं चुरा व सचिका ज्वना काव्य तिलना, काव्य तिलना। धन्यवाद। तसकं हे न्ह्यइपुक म्ये न्यंकादिल छिसं। उकिया निंतिं सुभाय्। छिं अप्वः हे लोकंह्वाःगु म्ये हालादीगु दु। अय्‌सां नं छिं छु छु म्ये हालादिया छकः धयादिसँ। जिगु म्ये ला यक्व हे दु, मला। आः थ्व थ्व हे जुल, छगू चाहिँ घण्टाघर क्वय् ला छिकपिन्सं स्यू जुल। अनं वया चाहिँ थ्व ल्यासे मय्‌जु माला धाःगुपट्टि जुल। दु, यक्व दु, म्ये चले चले जूपिं यक्व हे दु मला। तर अप्वः याना चाहिँ नि ड्युएट चाहिँ नि, जिगु चाहिँ नि, मला, अप्वः चाहिँ नि जिगु भागय् लक साथ बिल धाये ला, अप्वः याना ड्युएट चाहिँ नि चले जू का। म्येत चाहिँ नि यक्व हे दु, मला। चाहिँ ड्युएट चाहिँ नि, थ्व छिकपिन्सं न्यन जुइ, थ्व नाप इमेज अवार्ड जिं त्याकूगुपट्टि, जीवन पासा छम्ह माल धाःगुपट्टि, छिसं न्यनादिल मदिल, व मसिल, मला। यक्व दु, म्येत चाहिँ नि यक्व दु, मला। आः यानाच्वना दु, आः म्ये चाहिँ ल्याःखाना ल्याःखाये मफु का। ड्युएट नाप छिं याकःचा नं हालादिया? दु, याकःचा हालागुपट्टि छु धाःसा उलि चाहिँ नि चले मजू का मला। ड्युएट चाहिँ चले जुल मला। चाहिँ नि ड्युएट चाहिँ नि चले जू, सिंगल चाहिँ नि उलि चाहिँ नि असी मजू का। हजुर। छिं अले न्हापा ला दबुलिइ नं म्ये हालादी। दबुलिइ म्ये हालाबलय् यक्व छुं लुमंकेबहःगु खँ दु ला? दु नि, यक्व, फर्स्ट फर्स्ट टाइम दबुलिइ चाहिँ नि म्ये हालेबलय् चाहिँ नि ग्याइगु नि, फर्स्ट फर्स्ट टाइम याःबलय् चाहिँ नि खास जुइपिं स्वये मखुत ला, अडियन्स खनाः चाहिँ नि ग्याइगु, अनं खाइगु, अनं चःति वइगु, अय् चाहिँ नि दु, अनुभव चाहिँ नि अय् चाहिँ नि दु मला। अले चाहिँ नि आः वं वं चाहिँ नि, स्टेज वं वं चाहिँ नि, अय् चाहिँ नि बानी चाहिँ नि व तनावन, व चाहिँ नि खाइखिइपिं चाहिँ नि तनावन का। अय् चाहिँ नि जू, व न्ह्याम्हेसितं जुइपिं चिज, व जितः जक मखु न्ह्याम्हेसितं हे। गुलिं चःति वइपिं दु, गुलिं खाइपिं दु, गुलिं सः हे मखुथाय् मखुथाय् हालीपिं दु, मखु ला, अय् चाहिँ नि धयादी, फर्स्ट फर्स्ट टाइम हे जक का। लिपा जूलिसे चाहिँ नि जुइ मखु का। ग्याग्यां नं छिं म्ये हालादिल, छिं म्ये हालीगु प्रेरणा चाहिँ गनं वल ले? प्रेरणा चाहिँ नि छेँय् मां उपिं हे या संगीत हे छेँय् दु, मला, खास बाइपिसं नं संगीत ख्यलय् खः। हजुर। अनं मांबापिं नं संगीत ख्यलय्, ककापिं नं संगीत ख्यलय् खः, मला। हजुर। आः प्रेरणा चाहिँ नि उन छगू कत, अनं चाहिँ नि जिमि छगू नाप ग्रुप, झी पासापिं नाप छगू क्लब दयेकूगु दु, मला। उकी चाहिँ नि पासापिं नं इन्ट्रेस्ट दुपिं पासापिं नाप लानाः जिगु छेँय्, जिगु क्वथाय्, जिमिगु क्वथाय् क्लब छगू दयेकागु दु का, प्रयास संगीत मण्डली। थ्व चाहिँ नि जिं स्वयेबलय् 2042 सालय् स्थापना उबलय् जूगु दु मला। उबलय् चाहिँ नि अले पासापिं नाप मुना छगू क्लब दय्‌काः थथे न्हापा चाहिँ नि, आः जक कम, न्हापा चाहिँ येँयाः पुन्हिबलय् संगीत सम्मेलन, साहित्य सम्मेलन थ्व जुइगु दु, अले व टाइमय् चाहिँ नि भाग काः वनीगु जुल। म्ये हाः वनीगु जुल। थाय्‌थासय् चाहिँ नि, येँ नं वना, ख्वपय्, अनं चाहिँ नि थाय्‌थासय्, अनं चाहिँ नि मतलब चाहिँ नि हालेहिले जुल। थथे थथे चाहिँ जिपिं व ग्रुपय् चाहिँ नि मुना चाहिँ नि जिमिसं भाग कयाः म्ये हालाः चाहिँ नि याना। हजुर, छिं धयादिल 2042 सालय् क्लब दय्कादिया धकाः। अबलय्‌निसें तिनि संगीत क्षेत्रय् दुहां झायागु कि व स्वयां न्ह्यवःनिसें? उइसा न्ह्यः हे खः। अबलय् स्थापना जूगु चाहिँ नि 42 सालय् जिमि क्लब दय्काः चाहिँ नि जिपिं न्ह्याः वन धायेमाल का, मखला। अबलय् न्ह्यः नं मचां नं इन्ट्रेस्ट दु। मचां नं चाहिँ नि आः जि व थायेगु, न्ह्यागु थायेगु नं जि बानी दु, लावं बाटासां थायेगु बानी दु, मखला। जि टेबुलसां थायेगु बानी दु। मचां नं इन्ट्रेस्ट दु, तर अले जुन 42 सालय् नं स्थापना, जिमिसं छगू साहित्य संगीत सम्मेलन यानाः क्यना। अबलय् चाहिँ नि जिं लुमं जुकाइ दाइपिं नं झाः व टाइमय्। मखला, उबलय् चाहिँ नि मंगलबजारय् चुकय् जिमिसं क्यनागु का। टाइमय्, 42 सालबलय्। 42 सालय् चाहिँ जिमिसं क्यनागु जुल। अले इन्ट्रेस्ट चाहिँ नि न्ह्यः नं दु। वनाः आःतक निरन्तर तयाः चाहिँ नि, न्ह्याः वना। निरन्तर न्ह्याः वना। न्ह्याः वनाच्वनागु दु। व टाइम टाइमय् सनाच्वना। अले दकलय् न्हापा चाहिँ छु म्ये रेकर्डिङ यानादिया ले? थ्व दकलय् न्हापां चाहिँ नि साल ला लुमं मजुल, जि डुएट म्ये हालेबलय् जिगु चाहिँ नि लक बांलाः धायेबलय्, मखला। व नं चले जू हे खः, मां भाय् म्ये पुचः धाःगु एल्बम जुल, मखला। अले साल लुमं जि हालागु चाहिँ नि सानुमाइ ताम्राकार, ख्वपय् च्वंम्ह सानुमाइ ताम्राकार नापं फर्स्ट जिगु रेकर्डिङ का। उबलय् थौंकन्हय् चाहिँ तुं ट्र्याक हे हाले मखु, लाइभ हे जुइ याना, दक्व म्युजिसियन दक्व दइ, मखला। उबलय् लाइभ हे चाहिँ जिमिसं हालागु जुल। व साल चाहिँ जितः लुमं मजुल, मखला, फर्स्ट रेकर्डिङ जिगु उबलय् जुल। हजुर। अले रेकर्डिङ याये धुंकाः चाहिँ व म्ये न्हापा ला रेडियोय् हाली नि। अले रेडियोय् हालीबलय् छितः चाहिँ गथे अनुभव जुल ले? जितः सिमा कुतुं वःम्ह जुल का, फर्स्ट टाइम। जिगु फर्स्ट रेकर्डिङ, फर्स्ट चाहिँ नि क्यासेट पिहां वयाः चाहिँ नि, मतलब चाहिँ नि, थ्वःबलय् धायेमाल, मखला, थ्वःबलय् चाहिँ नि तसकं खुसि का। तसकं छु याये छु मयाये का जितः नि। उलि खुसि सुइत कने, सुइत धाये, सुइत चाहिँ याये, अय् चाहिँ नि अनुभव चाहिँ नि जुल। यो फर्स्ट टाइम असिं जूबलय्। उ थ्वःबलय् जुल, अनं वयाः चाहिँ नि, जुन न्हापा चाहिँ नि रेडियो जक जुल, अले फर्स्ट एफएम वल, मखला, चाहिँ चाहिँ सिंहदरबार दुने जुल, मखला। यहाँ नेपाल सरकारं चले याःगु। उबलय् नं फर्स्ट चाहिँ नि जिगु थ्वःबलय् उबलय् नं अय् का, निकः जुल का, व जितः कुतुं वःथें नं। छगू चाहिँ नि क्यासेट चक्कापट्टि व म्ये डिस्क जुल, छगू चाहिँ नि एफएमय् थ्वःबलय् चाहिँ नि उबलय् चाहिँ नि तसकं खुसि का। तसकं बयान हे याये थाय् मरु का, जि छु, तसकं मन चाहिँ नि खुसि जू, लय्ताः। एफएमय् फर्स्ट थ्वःबलय्, अनं वयाः अडियो चक्काया चाहिँ नि जुन टेप रेकर्डरय् चाहिँ हाय्‌की नि। क्यासेट प्लेयर हाय्‌की नि, हजुर। फर्स्ट अले छिगु रेकर्डिङ हाले धुंकाः, रेडियो नेपालय् हाले धुंकाः, क्यासेट प्लेयर पित वये धुंकाः चाहिँ छिगु पासापिसं, थःथितिपिसं चाहिँ छिकपिन्त गथे धाल ले? अब झी थःथितिपिं ला तसकं खुसि जुइ हे जुल। जिमि गुलि जिमि भिंचा, जिमि गुलि काय्‌चा, गुलिं नं चाहिँ छय्, गुलि जिमि थय्, जिमि दाजु, जिमि गुलि किजा, तसकं दक्वस्यां खुसि का। फर्स्ट टाइम वःबलय् ला दक्वस्यां खुसि जुइ हे जुल। अब छगू अय् चाहिँ नि, दक्वस्यां खुसि धायेमाल का नि। मन चाहिँ नि प्रफुल्ल धायेमाल। या का, जिमि काय्‌चां नं हाल का, जिमि पाजुं हाल का, जिमि नं भिंचा हाल का। थथे दक्वस्यां खुसि चाहिँ नि लगे जू का। थःथितिपिं नं, पासाभाइपिं नं। अले छुं ई लिपा हाकनं म्युजिक भिडियो नं पित वल। म्युजिक भिडियो वये धुंकाः चाहिँ सुमन कपाली धकाः चाहिँ समाजं छु प्रतिक्रिया बिल ले? अब स्यूपिसं चाहिँ नि, झी थः मस्यूपिसं चाहिँ नि, का बांलाक छं यानाच्वन। मखला, छं थथे थथे याइ थें मच्वंम्ह, छं याना वन। जिमित चाहिँ नि खुसि लगे जू, मखला। या का, छं याना वन, छन्त यक्व यक्व चाहिँ नि, मखला, बधाई नं दु, जिमिसं सुवाः नं बी का, छं झन झन याना वने फयेमा धकाः सुवाः नं बिल, खुसि नं लगे जू। पासाभाइपिं दक्वस्यां झी थःथितिपिसं नं, कय्‌कय्‌नं बांलाः च्वंगु, सःसिनं बांलाः छं यानाः फु। थ्वया सिनावंसा बांलाइ या दक्वसिनं सजेसन बिल। हजुर। अले थ्व म्युजिक भिडियो पिकयां, क्यासेट प्लेयर, सिडी त पिकयां चाहिँ लगानी उठे मजू धाइ मनूपिसं, छितः चाहिँ गथे ताः ले? आः चाहिँ नि गय् जुल धाःसा, छगू टाइम चाहिँ नि सिं मजू खः, मखला। अनं वयाः चाहिँ गुलिं गुलिं चाहिँ नि गय् जुल धाःसा, म्ये चाहिँ नि चले जुल ला चाहिँ नि लगानी उठे मजुइ धये मखु, जुइ का। म्ये चाहिँ नि उलि सिं मजू जुल ला थाकु, लगानी उठे थाकु। जुन चाहिँ नि, जस्तै, म्ये चाहिँ नि बांलाः तल धाःसा चाहिँ नि याये फु, लगानी चाहिँ नि उठे जू, मजू प्ति मजू, जू, व चाहिँ नि। हजुर, छिं अले नेपाल भाषा बाहेक मेगु छु छु भाषा म्ये हालादिया? जिं हालाबलय् चाहिँ नि अब नेपाली हालागु दु, होला। नेपाली, नेवाः जक खः, मखला। अनं वयाः चाहिँ पुलां पुलां दाफा म्येत चाहिँ थ्व चर्या स्यू होला, चर्या ले स्यू होला। हजुर। चर्या चर्या जिं हाला। व हे खः, मेमेगु भाषा चाहिँ झी नेवाः व झी नेपाली खः, झी हालाबलय्। मेगु भाषा जिं महाला, नेपाली व नेवाः जक खः। छिं ला नेपाली व नेवाः म्ये हालादी धयादिल। व निगू हालेबलय् चाहिँ छितः गुकी अप्वः मन क्वसाः ले? निगुलिं हे खः। व थ्व रे मरु, मखला। आः थःगु मां भाय्‌यागु म्ये ला, व सिं जुइ हे जुइ जुल। तर क्वसाः ला निगुलिं हे क्वसाः। क्वसाः मन चाहिँ नि। नेपाल भाषा म्ये हालेबलय् चाहिँ नेवाःतय्सं गुलि ग्वाहालि यानादिल ले? नेपाल भाषा म्येरे कि? नेपाल भाषायागु, नेवाःतय् झी मांभाय्‌यागु म्ये हालेबलय् चाहिँ नेवाःतय्सं ग्वाहालि ला गुकथं, न्यानाः ग्वाहालि कि, जुन व छु न्यनाः ग्वाहालि कि? दक्व कथंयागु। ग्वाहालि याः। आः गुलिगुलिं चाहिँ नि झी क्यासेट पिकायेबलय् एड त कायेमाली मखु ला। जुन झीसं याकःचां लगानी यानाः सिं याये थाकु। जगरिना, तर क्यासेट पिकयाः उके याये थाकु। अले झी चाहिँ नि स्पोन्सर कयाः ब्यू नेवाःतय्सं। ग्वाहालि याःगु पाखें स्पोन्सर तयाः चाहिँ नि झी नेवाःतय्सं नं याः, अले झी गैर नेवाःतय्सं नं याः। एड काये धाइ नि छिना, एड। उचिनं याः, वाचिनं याः। थौंकन्हय् ला युट्युबय् भिडियो पोस्ट यानाः नं धेबा कमय् यायेगु धाइ, छिगु थुकी चाहिँ छु धायेगु दु ले? थ्व ला, थ्व ला तसकं बांलाःगु पति खः। तर चाहिँ आःतक जिं चाहिँ नि मयानानि का। थःगु पर्सनल नं मखु ला, तयाः थःगु च्यानल दय्‌काः चाहिँ नि याये कुतः नं दु, मखु ला। थ्व चाहिँ नि युट्युबय् आः ला त बांलाः नि, सत्य हुकुम यानाः, न्हापा चाहिँ नि क्यासेट चक्का मियाः चाहिँ नि, अडियो चक्का मियाः चाहिँ नि कमय् यायेगु दु। आः थौंकन्हय् क्यासेट जमाना नं मखुत, अनं सिडी जमाना नं मखुत, आः छगू जमाना दु, व थ्व चाहिँ युट्युबय् उखें हे खः, मखु ला। बांलाः, ओके। ठीक छ। थ्व छगू च्यानल दुगु नं बांलाः। छिं चाहिँ थःगु च्यानल खोले मयाना? मयानानि, आः बिचाः याना। तर न्हापा चाहिँ नि यादा पासा भाइपिंसं धाः, तर थःगु विशेष आःगु चाहिँ उके ज्या चाहिँ नि याये मखनाच्वन का। फुर्सद मदयाच्वन धाः मखु ला। छितः यःम्ह म्ये हालामि चाहिँ सु खः थें? झी नेवाःलय् कि? नेवाःलय्। यः ला दक्व यः, अप्वः यःगु चाहिँ नि जुन म्ये हालादीम्ह प्रेमध्वज प्रधान दाइ का, मखु ला। यः ला दक्व यः, तर उके मध्ये नं विशेष चाहिँ नि वय्‌कः खः। हालादीगु सः, जुन सःयागु जुन टोन चाहिँ नि त अप्वः यः। हजुर, सः जक यःगु ला कि, अले मेगु वय्‌कःयागु पट्टि म्येयागु बोल यःगु ला कि? दक्व यः। वय्‌कलं हालादीगु नं यः, बोल नं, बोल ला थःथःगु हे दइ जुल मखु ला। वय्‌कः जुन टोन दुने म्ये हाली, सः। हजुर, व बाहेक अले मिसापिं मध्ये चाहिँ सु यः ले म्ये हालामि? मिसापिं ला दक्व हे यः। म्ये हालामि रे। म्ये हालामि दक्व हे बांलाः। थःथःया, थःथःया थासय् दु। छिं चाहिँ डुएट म्ये हालेबलय् चाहिँ सुनाप अप्वः हालादिया, अले व सुनाप हालेबलय् यक्व कम्फर्टेबल फिल जुइ ले? थथे धाल मोर चाहिँ हाला दक्वलिसें नं हालियो, मखु ला। अले आः अप्वः नं जिं हाला चाहिँ नि निशा नापं जिं अप्वः दु। हाला, जिं हाला सोपा बी, दिपा बी नं, सपना चाहिँ नि दक्व नापं हाला। हालागु चाहिँ नि अप्वः मध्ये हालागु चाहिँ नि निशा नाप, अप्वः नाप हाला का। हाला आः जिं दक्व लोचनजी नापं हालागु दु, खः ला। सपना नं। प्रायः चाहिँ नि नेवाःत सिं जुल, नेपाली चाहिँ नि रिमा गुरुङ बिपिं। हजुर। हालागु चाहिँ नि अप्वः हालागु चाहिँ नि व निशा नाप खः। हजुर। हाकनं छपु छितः यःगु म्ये न्यंकादिसँ लिसा स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त। आः छपु न्हूगु पुति मखु ला, न्हूगु पुति मखुत, पुलांगु डुएट म्ये रत्न शोभा नापं हालातयागु पुति मखु ला। ल्यासे मय्जु बांलाः पुति। उसको टुक्रा। हम्म, ल्यासे मय्जु बांला बेमान याये मते न्हा। ल्यासे मय्जु बांला बेमान याये मते न्हा। बुँइ वनेबलय् त्वने मखु धाःसां, स्वम्ह खंके त्वने थें च्वं। बुँइ वनेबलय् त्वने मखु धाःसां, स्वम्ह खंके त्वने थें च्वं। मां अबु ल्यम्ह जूसां, नुगलय् दुम्ह छ थें च्वं। छं जितः त्वःता वंसां, छं जितः त्वः त्वःता वंसां, जिं ला छन्त त्वःते मखु, छं छु खँ ल्हाना। ल्यासे मय्जु बांला बेमान याये मते न्हा। झी नं मचाबलय् चाहिँ छिगु हे म्ये न्यनाः तःधि जुया वःगु खः। अय्जूगुलिं छिगु म्ये न्यनेबलय् न्ह्यइपुसे ताः का। धन्यवाद। छिगु, आः छितः संगीत धाइबलय् छितः छु खः थें ताः ले? संगीत खः थें ताः ले, जिगु चाहिँ नि आः छगू चाहिँ नि मला, नसा थें खः जितः नि छगू। झी न्ह्याबलें जा नयेमाः, झी च्या त्वनेमाः थें छगू, छगू नसा थें खः। उ मदय्कं जि म्ये न्ह्याबलें जि थःसिं जूबलय्, ब्रेम बानी जूबलय् उ अलग हे। मखुसा जि मेमेबलय् ला जि हालाच्वना चाहिँ, जा नःसां हालेगु बानी, च्या त्वंसां हालेगु बानी, हला, न्ह्याथाय् च्वंसां व द व मेपिं वं धाइ, थ्वं धाइ, छुं मतलब मदु, न्ह्याथाय् जि हालाच्वनेगु बानी। गुनगुन यानाच्वनेगु बानी। छगू नसा हे का जितः लागि। छिं म्ये नं हालादी, संगीत नं तयादी, लय् नं चिनादी, छितः थ्व दक्व याःबलय् चाहिँ छुकी आपाः सन्तुष्टि दु ले? सन्तुष्टि ला दक्वसिके दु। मला अप्वः यानाः जि खास यानाः हालिउ हे का। लिपा तिनि, लिपा जक खः जिं व संगीत यानागु, तय् यानागु, अनं वयाः चाहिँ एरेन्ज यानागु। मला जि ला खास चाहिँ जि न्हापा पहिले उपवास व बेला जि हालामि हिसाबं जि वःगु खःसा। हजुर। हाले, आः लिपा चाहिँ नि थःगु प्रति एउटा इन्ट्रेस्ट दु जि आः। स्टुडियो नं खोले याना। मला एरेन्ज नं यानागु जुल, स्टुडियो नं खोले याना। अप्वः यानाः जितः हालिउ, म्ये हालामि धाय्के यः का। अच्छा। अप्वः यानाः। आः व जिं संगीत नं तया, याना, रेकर्डिङ नं याना। हला? आः लिपा उके सिंचु ज्या, फिल्मया ज्या डबिङ नं झि ला याना। अच्छा। अनि ब्याकग्राउन्ड म्युजिक नं झि ला याना। मखुला? अच्छा। आः खास त हालामि हे, म्ये हालामि धाय्के यः, प्रति चिन्तित वः का। छिं म्युजिक भिडियो जक म्ये हालादिया ला कि संकिपाय् नं म्ये हालादिया ले? संकिपाय् नं हाला नं, म्युजिक भिडियो हाला नं, दक्व स्यात। म्ये हाला दक्व हे भनिन्छ। हजुर। हला, आः म्ये बन ला, थ्व जिं ल्यासे मय्जु धाःगु छगू फिल्म हे खः हला। हजुर। भिन्तुना धाःगु फिल्म खः ला। खः, उके खः। उ थ्व भिन्तुना धाःगु फिल्मय् म्ये जुल, फिल्मय् छपु म्ये जुल। जिं फिल्म संकिपाय् ला यक्व हाल जिं हाला। हजुर। यक्व दु आः, छय् मोटरसाइकल धाःगु दु हला। फिल्म नां हे ल्वःमन जितः। यक्व हे यानादीगु दिगु याना। फिल्म अले सर्ग मिलाय् जुल। ल्वःमन का जिं फिल्म, आः फिल्म मयाना यक्व दत। अले ल्वःमन का हाला, फिल्म नं हाला। छिं न्हाचः धयादी थें छिं छु दु व हे थानाः म्ये हालेगु धयादिल, बाटा दुसा बाटाय् थानाः म्ये हालेगु धयादिल। इन्ट्रेस्ट दु जितः। हजुर। आः वहे कथं छिं मेमेगु बाजं नं सय्कादिल जुइ, छु छु सय्कादिया ले? सय्केगु दक्व हे सय्का जिं। सय्के त, पूरा चाहिँ छुं हे पूमवं। व छाय् अथे ले? मखु, उके नं थिल, उके नं थिल, उके नं थिल, अले पूमवन जुइ नि। अले आः जिं थाय् हरियो, आः थंगले अले छि हारमोनियम थाय् हरियो, छि म्युजिक एरेन्ज त थायेमाः। उके जिं अले पूरा चाहिँ छुं हे पूमवं का। चत्तु चुंग थाय् उठी दियो, मला। पूरा चाहिँ छुं मजू थाय्। धाल जिं दक्व थाना, मादल नं थाना, गिटार नं थाना, जिं बाँसुरी नं पुया, पूरा चाहिँ छुं पूमवं का। पूवंक स्यनेगु इच्छा चाहिँ मरु ला ले? मखु, दु खः न्हापा ला, व नं थायेमाः थें च्वन, व नं थायेमाः थें च्वन, व नं थायेमाः थें च्वन, पूरा चाहिँ छुं हे मरु। याये ला चाहिँ मास्ति वः, छगू पूवंक दयेमाःगु, तर मफया वन। अच्छा। आः जिं कोंगा रावण, न्ह्यागुं थाना का, ताको टुकु टुकु, बाजा भित्र दक्व थाना। अय्सा धाबलय् दक्व थाये वः छितः। थाये जिं वः, फुक्कं पूरा चाहिं नि छुयां। पूरा मजूसां थाये वः ला बाहें लागु खः। मखुला, चाहिं नि टाकटुक थाये फु। हजुर। आः प्रोफेसनल हिसाबं यानाः मखुत बाजं थायेगुलि। म्ये बे चाहिं टाकटुक चाहिं नि। छिं छुं अवार्ड नं कयादिया धयादिल, छु अवार्ड कयादियागु? जिं थ्वया 2000 मखुत, 2010 य् चाहिं नि जिं इमेज अवार्ड। अच्छा। जि डुएट म्ये जीवन पासा चंगा मला सतावपति। उ म्ये चाहिं निशा व जिं हाःगु पति। उकी लाःगु का। अले अवार्ड कयादीबलय् छितः गथे ताल ले? वना तसकं खुसी लगे जुल, मन चाहिं नि ठिकै आनन्द होला मखुला। फर्स्ट टाइमय् जि अन न्हापांगु खुसी अन जिं दर्दन जुल। नापनापं जि मैना नाप न्हापांगु खुसी जि दर्दन लाबलय् चाहिं नि खुसी ला जुइ हे हला। मन चाहिं तसकं न्ह्याइसे नं कया देउ खना। आः ज्या चाहिं नि मन चाहिं खुसी लगे जुल कया दया। हजुर। अले थौंकन्हय् ला म्ये हालाः, संगीत क्षेत्रय् ला जीवनयापन याये फइमखु का धाइ, छिं छु धयादी ले? याये फु। न्हापा चाहिं नि मफु मखुला, न्हापा जिमि पालय् धाल धाःसा, जस्तै 42 साल, 43 साल चाहिं नि, व चाहिं नि, गय् धाःसा, उबलय् संगीत सम्मेलन किनि टाइमय् चाहिं नि थाकु खः। ज्या उबलय् चाहिं नि म्ये हालाः, आः हुँ भ्वय् नकाः हइ। हजुर। खः ला। भ्वय् नकाः हइ, वया नयेत निं जक का। आः थौंकन्हय् छु दत धाःसा, थ्व स्टेजय् हालेबलय् चाहिं नि, निहय् नि छु पारिश्रमिक गुलि कयाः चाहिं नि यानाः। त आः थौंकन्हय् चाहिं नि बिउ चाहिं नि चलन। हजुर। अय् चाहिं नि बांलाक म्ये हालाः हिट जुया वन धाःसा फु, त थाकु मजू। जीविका चले यायेत गाः, उखें संगीतं गाः। हजुर। म्ये हालीपिन्सं उकिं यानाच्वंगु खने थौंकन्हय् ला। न्हापा चाहिं नि पटक्कय् मरु, व जिं न्हाचः धयाथें झी नयेत निं जक खत। हजुर। आः चाहिं नि दु। आः थौंकन्हय् ला पारिश्रमिक कायेगु लागि जक मखु कि थःगु सोखया लागि नं म्ये हालीपिं गायकत दु। अले अथे सोखया लागि म्ये हालीपिं व सुमन कपाली दथुइ छु पाः ले? पाः ला छुं नं, हालेगु वय्कःपिसं नं हालेगु खः, जिं नं हालेगु खः, मखुला। आः वय्कःपिं चाहिं नि सोखं हालीगु का, जिं छकः म्ये हाले का, जिं छगू म्युजिक भिडियो दयेके का धयागु बिला, जि चाहिं नि आः मखुला, जि थ्वया जिं न्हाचः छितः धया नि। जि मचानिसें इन्ट्रेस्ट जुयाः, जितः इन्ट्रेस्ट जुयाः जि थुकी वनागु, थ्व वयागु जुल ला। पाः ला छुं मपाः, आः वय्कःपिं आः सोखया जुल ला, मखुला, जि थःम्हं इन्ट्रेस्ट जुयाः नं पाना है। इन्ट्रेस्ट जुयाः, पाःगु चाहिं छुं नं आः वय्कःपिं नं, वय्कःपिं धाःसा दु, आः दु धाःसा दु। अले थौंकन्हय् म्ये रेकर्डिङ यानाः, म्युजिक भिडियो दयेकाः चाहिं थःगु खर्च उठे जू ला ले? मतलब सो व चाहिं अफिसं खर्च दयेके। हजुर। तर मखु। आः तसकं चले जुया वन धाःसा युट्युब, न्हाचः देख्ने, युट्युबं नं उखें व खर्च उठे जू। म्ये सुला चले जुया वन धाःसा। मखुसा ला झी छगू नांया लागि जक खः। मखुला, व कमाइ यायेगु छुं मखु। आः चले जुया वन धाःसा उठे चाहिं नि थःगु लगानी। हजुर, थौंकन्हय् चाहिं अले म्ये जक हालां मगाः, म्येया नापनापं म्युजिक भिडियो नं माः का धाइ। अले गबलें गबलें व म्येया नाप म्युजिक भिडियोया बाखंत मिले जुयाच्वनी मखु, व चाहिं गथे जुयाः जुइ ले? आः व चाहिं नि गय् धाःसा थःथम्हं समस्या छगू, व डाइरेक्टरतय् कन्सेप्ट हिसाबं जुइ खः, मखुला। आः गुलिं चाहिं मिले मजूपिं नं दु, मखुला, म्ये अनुसारं बाखं। गुलिं मिले जूपिं नं, मिले जुयाच्वंपिं नं दु, मखुला। अब छगू चाहिं नि आः डाइरेक्टरत कमजोर धायेगु ला छु। अब चाहिं नि जुयाः आः न्हूपिं डाइरेक्टर नं यक्व दु, मखुला। व एका जिं न्हाचः नं झी म्ये, झी सोखं हालीगु व इन्ट्रेस्ट दयाः या, व पाः धाल, व जुयाः नि का। व जुयाच्वंगु खने दु का। व म्येलिसे भिडियो मिले मजू, सिमोजु पति व कथा मिले मजू, मखुला। व सा, व जुयाच्वनी पति चीज का। व यायां लिसे अले फुयावइ, बांलानावइ खंसा। दक्व छक्वलं सइगु पति मखु। व यालिसे खनी, मखुला, बांलानावइगु, व सियावइगु, अले मिले जुयावइगु, व क्या। त म्येलिसे बाखं मिले मजूबलय् चाहिं म्ये हालामि व रचनाकारपिन्त गुलि फरक जुइ ले? फरक ला, बच बच ला पाय् पाय् जुया जुल, मखला। आ, म्ये छथाय् वन, अनि बाखं छथाय् वन, व जुयाच्वनी। उ जिं नं त हनेदु मला, अब याःलिसे जुयावनीति जुल। तर छुं पाइ मखु, व पाला आइगु, पाइ नं खत, तर झन छुना स्वये मला, आ, थ्व न्हूपिं नं जुइ फु। डाइरेक्टर त व हिसाबं च्वं। अब खास चाहिँ म्ये नं सां नं ठ्याक्क कहानी बाखं ठ्याक्क मिले नं झन हे बांलाइ जुल। मखला। अब चाहिँ दुना चाहिँ नि दक्व चाहिँ ठ्याक्क जुइ मखु। दुना चाहिँ फु। आगे आगेपिं डाइरेक्टर, च्वइपिं डाइरेक्टर साहेबपिन्सं यइपति ला, अयु दु, मिले मजुपति। ठ्याक्क 100 100 मिले जुइ न, व पाना चाहिँ, जुया चाहिँ पति चिज त। छिं नं डाइरेक्सन यानादिया कि मया? जि मया, जि लाइन मला। जि व म्ये हालि, जि गाय् का। हजुर। अनि व म्ये व डाइरेक्सन उठुकी चाहिँ नि। छितः यःम्ह डाइरेक्टर चाहिँ सु खः ले? डाइरेक्टर सु धायेबा? डाइरेक्टर दक्व हे यः। आइमा थःथः यः झन, सलाह दिं जुल मखला। दक्व हे यः जिला। थ्व व यः, व मयः, रि मजू दक्व हे यः। छि म्ये हालेगुली अप्वः नुगः क्वसाः धयादिल। छितः गुकथंया म्ये हाले यः ले? माया मतिनाया जक म्ये हाले यः कि? दक्व हे किसिमया यः ला। जिं दक्व हे हाला। जिं चर्या नं हाला, माया मतिना हाला, जिं सिरियस म्ये नं हाला। मखला, दक्व लोक टाइप नं हाला। अप्वः थें छितः थय्यो म्ये हाले दुसा जितः यक्व न्ह्यइपुसे च्वं धकाः चाहिँ गय्यो खालि? ना, जिं छित न्यंक न्ह्यः, हाले यः का खास। मतिनाया म्ये त। हजुर। उके चाहिँ त फिल त, फिलिङ्स त ला दक्व म्ये तयार मवय् जुल। तर उके नं डुएट चाहिँ नि विशेष चाहिँ नि। डुएट हे। डुएट हे चाहिँ नि रोमान्टिक म्ये त। हजुर। व चाहिँ। अले न्हापा अय् लोकं ह्वाःगु म्ये हालादिल, छिं भिडियो, म्युजिक भिडियो त नं पिकानादीगु दु। आः चाहिँ छाय् म्हो जुल ले? आ, मखु, आ अय् धकाः, छगू टाइम जि बिरामी नं जुल, ला, छ बिरामी ला, थः ला, न्हापा जि म्युजिक हाले जुल। आ थौंकन्हय् जि म्ये हालेसे आ थौंकन्हय् म्युजिक एरेन्ज यायेगु, संगीत यायेगु। उके व्यस्त जुल, उके थुके चाहिँ म्हो कम जुल। म्ये हाले कम जुल। आः चाहिँ जि यानाच्वनागु दु। यानाच्वनागु दु, अब बिस्तारं पिहां वइ। छपु उखुन्हु चाहिँ नि रेकर्डिङ नं जुल, जिगु भोकल तये बाकि नि प्रार्थना शाक्य नाप, उ नं डुएट म्ये खः। मला आः व चाहिँ नि छुं लिपा म्युजिक चाहिँ नि भिडियो नं बने जुया वइ। हजुर। डुएट म्ये। स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्सं आः लोकं ह्वाःगु म्ये हालादीम्ह सुमन कपाली आः गन तन थें धकाः ताय्का च्वंतुं जुइ, वय्कःपिन्त छु धयादी ले? तना मच्वना जि। अब छगू, जिं नं धाये थें तुं। मला उके म्युजिक तयेबलय्, एरेन्ज यायेबलय्, रेकर्डिङ हे व्यस्त जुयाच्वन। आः जि थ्व चाहिँ न्हू म्ये ज्वनाः याकनं वये धुन दु। हजुर। अले जि तं ति मखु। न्हू याकनं वये पिहां धुन दु। हजुर। आ, अथे सुमन कपाली धकाः ला गुलिस्यां म्हस्यू जुइ। आ, म्हसीबलय् अले वय्कःपिन्सं छितः खनीबलय् गय्यो प्रतिक्रिया वइ? गुलिगुलिं चाहिँ का थ्व म्ये ला तम का सन वल का। ते सुमन कपाली वल का, न, अले गुलिं चाहिँ डाइरेक्ट न्वः नं वा। छि थ्व म्ये ला ति मखा ला। अय् चाहिँ नि खन बल जुया नं चाहिँ नि मला। आ गुलिं स्वया वनी। थ्व म्ये ला तम का, थे थे का, अय् का, थे का, तयार वनी। आ गुलिं चाहिँ नि लाभ याना, नं किने दु, मला। हजुर। अय्जु जुयाच्वनी। अय्जुबलय् छित ला न्ह्यइपुसे च्वनी जुइ। तसकं न्ह्यइपुसे च्वनी। अले मनूतय्सं नवाः वइबलय् न जक वाना वनी कि छपु म्ये नं न्यंकादिसँ धकाः मधाइ। म, व चाहिँ म नवाना नि। म्ये अन लँय् कुन वा, म्ये हाला धैया। मतलब जात्रा जुइ नि, मला, लँय् म्ये हाला जुइ नि, खना जुइ मखु। मखु, लँय् जक मखु, आ गुलिं इभेन्ट याना पाइबलय् चाहिँ। अय् चाहिँ धा, धा, म्ये हानं धा। अले चाहिँ नि, ठ्याक्क थाय् ति ठ्याक्क मिले ज्यासिं सा हाला मखुसा महाला का। आ, छिगु भावी योजना चाहिँ छु दु ले? व थ्व संगीत याये खः, मला जि भावी योजना थुके, थुके, जिगु आ जिन्दगी थुके, सिंजुल मला थुके आ च्वना सुनु नं जुल। न्हापा नं यो इन्ट्रेस्ट नं दु या। थुके च्वना। आः वपिं न्हूपिं संगीतकारपिन्त, म्ये हालामिपिन्त चाहिँ छु धयादी ले छिं? व आः न्हूपिं झायादीपिं या संगीतकार जुइमा, या गायककार जुइमा, गायिका जुइमा, सय्‌का सिका, छुं क्लास कया, याना वःसा तसकं बांलाइ। अःपु नं जुइ, बांलाइ का वय्‌कःपिन्त। आः प्र्याक्टिस मयाका छुं जुइ मखु, याना वःसा झन बांला वइ, मला। आः गुलिं चाहिँ नि दु। जिं नं धाये थें तुं, स्वखं हालीपिं, प्र्याक्टिस मयासें, यो छुं क्लास मकासें ला थाकुइ मे हालेत। उ क्लास कया, अनं चाहिँ नि प्र्याक्टिस याना तसकं अःपु वय्‌कःपिन्त। न्ह्यागु मे हालेत नं अःपु, बांलाइ, मला। अथें तुं वया हियत ला चाहिँ छु जुल धाःसा, झी न्हाचः छिसं धयाथें नं, मे छथाय् व कान छथाय् धाये नं, हजुर। मे भाव चाहिँ नि छु जुल उ चाहिँ नि भोकलं पिकाये फइ मखु, थाकुइ। अले सय्‌का सिका वःसा तसकं बांलाइ वय्‌कःपिन्त। हजुर। अले आः थ्व नेवाः संगीत क्षेत्र चाहिँ विकास याये निंतिं छु छु याये माली थें च्वं ले छितः? अब विकास याये निंतिं आः मे चाहिँ नि छगू चाहिँ नि शब्द बांलाये माल, उके चाहिँ नि हालिउ बांलाये माल। मखला, अन वया चाहिँ नि लखपा गाल मजिल। न्हापा चाहिँ संगीत चाहिँ नि न्यं, झी नेवाः मेत न्यं मजू, अयो मजू। आः थौं गैर नेवाःतय्‌सं नं, झीसं बांलाक जुयावन धाःसा, गैर नेवाःतय्‌सं नं न्यं। मखला, हजुर। न्यना न्यना, अले चाहिँ नि विकास जुया। न्हापा चाहिँ झी थ्व नेवाः संगीत दुया झी नेवाःतय्‌सं न्यनी खः रे। आः मे बांलाः वन, जुल चाहिँ नि न्ह्याम्हस्यां न्यना ले। हजुर। आः संगीत छगू भाय् मदइ, मला। छगू बांलाः चाहिँ नि कुइलतय्‌सं नं न्यं। न्ह्याम्हस्यां न्यं, बांलाये माल। हजुर। अब बांलाकेत छु याये माल धाःसा, थःम्हं मेहनत याये माल। खला। हजुर। अय्‌सा नि मेहनत नं धाःसा, न्ह्यागु जि उ थुरु मखु, न्ह्याम्हस्यां न्यनी, न्ह्याम्हस्यां न्यनी। छपु निपु नेवाः मे नं आः लोकं ह्वानाच्वंगु दु। खः। आः वय्‌कःपिनिगु थें मेमेपिसं दय्‌के फइ ला मफइ ला थें? मखु, व अय्‌धयो, व दय्‌के छाय् मफइ आः? तर आः अयो मे जक, व छगू धारय् मे जक वने मजिल का। आः हानं पृथक मे जुखां वने माल। आः न्हापा घण्टाघर नं छगू टाइमय् तसकं चले जू खः नि ला। हजुर। दक्वस्यां नं घण्टाघर क्वय् अयो हे दय्‌के माः रे, उ मखु कि। चेन्ज याये आः थौं ला थ्व छि अय्‌लाः लुगु या, निसः पिने या, मला। हजुर। चले जा दक्व अयो मखु कि, चेन्ज याना मेतकं चाहिँ टाइपगु चाहिँ नि अय् चले जुया याना माल। अय् वयात छु मे न्यने माल, व दक्व सिये माल, सर्च याये माल, व मरि सर्च याये माल, गयो याःसा ठीक जुल सा। गयो आः थ्व चाहिँ चले जुला, आः लिपा चले त गयो ना, गयो मे याःसा जी का। यो अयो याना, बिचाः याना, याना माल। याना चले जुल, चले, न्ह्याम्हस्यां न्यं। प्याखं ल्वः, न्ह्याथाना खँ। व धयाथें नु, अब याना माःगु। अब यो चाहिँ नि मेहनत हे याये माःगु। छिं घण्टाघरया मे तसकं लोकं ह्वाःगु धयादिल। थ्व घण्टाघरया मे दय्‌केगुपट्टि चाहिँ गनं वल ले? गनं दय्‌के माः धइगु प्रेरणा वल? थ्व चाहिँ नि घण्टाघर हःगु मे। छिके थ्वया चाहिँ नि च्वमि चाहिँ नि वंशीधर बज्राचार्य दाइ जुल। संगीत चाहिँ नि स्वयम्भूराज शाक्य, मला। अले दाइनं संगीत तल, अले थ्व मेयु थ्व छु धाःसा, छन्त जिं नापलाः वये घण्टाघरय् क्वय्। आः व दाइ, स्वयम्भूराज दाइ चाहिँ नि येस व नुंगल। मखला। अले वय्‌कलं खास चाहिँ नि हालिउपट्टि व मे। अले अन दाइयात छु जुल धाःसा, दाइनं थ्व मे पासापिन्त न्यंकल न्ह्याः। थ्व मे छपु दय्‌कागु गय् च्वं, जिं हालिउ थ्व ज्यूगु मज्यू धया पासापिन्त न्यंकल न्ह्याः। अले पासापिन्सं छु हः, छन्त जिं नापलाः वये घण्टाघरय् क्वय्। आः थ्व मे चाहिँ छं हालिउ, थ्व मिले जुइ ला? धया जुन स्वयम्भू दाइ पासापिन्सं धाल थें। अले जिं न्हापा चाहिँ फर्स्ट टाइम जि संगीतय् वये न्ह्यः संगीत नाप इन्ट्रेस्ट दु, जिं न्हापा सुइका ज्या याना। अले जिं ज्या यानाच्वंगु टाइमय् चाहिँ नि दाइ झाल का, स्वयम्भू दाइ, मला। स्वयम्भू दाइ धया, सुमन, थ्व मे छपु दय्‌कागु छन्त यः ला, यःसा, अले दाइ छकः, जितः यःसा चाहिँ नि, जितः मिले जूसा, जितः सलय् ल्वःसा जिं हाले, दाइ छकः न्यंकादिसँ धया, दाइनं न्यंकल का। न्यंकादिल, मला। अले जितः नं पहिले गथे गथे च्वं का, छन्त जिं नापलाः घण्टाघरय्। कासा जितः, दाइ, जितः ल्वइ कि मल्वइ, ल्वइ छन्त ल्वइ का धाल, अले, का ल्वइसा का जिं दाइ जिं हाले का धया याना, मला। याना चाहिँ नि आः चले जुया नं वन। मण्डे दाइ, थ्व मे क्वय् सा छि, श्रोतापिन्सं यक्व यय्‌का नं दिल। व सिलसिला चाहिँ नि जितः लाःगु थ्व मे, खास चाहिँ थ्व जिं हालिउ ति मे मखु का त। हजुर। खास स्वयम्भू दाइनं हालिउ ति का। आः थौं स्वयम्भू दाइ नं मन्त, मला। वय्‌कलं हालादिउ ति मे खः, खय्‌त अले लास्ट वया जितः जिगु भाग्य च्वयातःगु धाये माल का थ्व मे। हजुर। मखला, खास दाइनं हालिउ मे खः। दाइनं छपु, व मे छपु नं दय्‌कल, हानं थ्व घण्टाघर हिट जुइका हानं का दाइनं छपु हानं हालिउ ल्या, अले दाइनं हालिउ ल्या छपु दय्‌कू दु का। धरहरा च्वय् धाःगु दु, छिकपिन्सं न्यं कि मन्यं मस्यू। गुपति खः थें छकू चाहिँ न्यं। मे त ले ठ्याक्कै मन्यं, थथे दु। तर व दाइनं च्वइदियो, वंशीधर बज्राचार्य दाइनं च्वइदियो जुल। संगीत नं झी स्वयम्भू दाइनं तइदियो जुल। अले हाम चाहिँ प्रतिमा राजभण्डारी दिदी दु, अले झी स्वयम्भू दाइनं हाःगु का। झी निम्ह ल्हाः ज्वनाः वने धरहरा च्वय् धाःगु दु का। मे ठ्याक्क लिधंगु छिं मजुल, व चाहिँ चले मजुल का। हजुर। अले छि लोकं ह्वाःगु मे हालाच्वंबलय् चाहिँ मिसापिं गुलि प्रभावित जुल छिगु मे पाखें? प्रभावित धइला, खः मला। मनूतय्‌त यः, मिस्तय्‌त नं यः। अले गुलिं गुलिं हालाः नं हः। खनला। तसकं मखु कि या बिस्तारं नं। हालाः पासापिं वइ नि, न्यासि। अब म्ये हालातुं म्ये हालाः नं हः। अले चाहिँ नि व यो प्रभावित या तसकं हे मखु कि न्ह्याः सुइसया वं का। हजुर। अले थुकिं छिगु वैवाहिक जीवनय् छुं प्रभाव याः कि मयाः तले? उबलय् टाइमय् मिले ज्याः तिरि मय्‌जु मला। तर वय्‌कलं नं मधाः का, जितः थथे, थथे, खः हे खः धयाः तुं मधाः। तर वय्‌कलं नि, वय्‌कःयात ला दुने दुने ला जुयाच्वनी जुल मला। हजुर। तर छुं अज्याःगु खँ त मधाः नि छि। खँल्हाबल्हा चाहिँ मजू, बरा थथे थथे जुयाः छुं मधाः। मेपिन्सं धयागु वया जुल, आः वइ बिचाः याः जि, आः जिमि भाःत जिमि खः का, छु धयागु। मधाः का यो त। हजुर, अले वय्‌कलं चाहिँ छितः गुलि सपोर्ट याइ ले? संगीतय् यक्व सपोर्ट याः। संगीतय् जक मखु, न्ह्यागुलिं नं। हजुर। तिरि मय्‌जुं आः यक्व यक्व न्ह्यागु क्षेत्रय् धायेमाल का, मखु ला। हजुर। सपोर्ट चाहिँ याः। अले थौंकन्हय् ला मांबौ छु लँय् वन, मस्त नं व हे लँय् वनी का धाइ नि। अथे छिगु मस्त नं म्ये हालादी वल पक्का। निम्हं इन्ट्रेस्ट चाहिँ नि पुरा दु खला। आः इमि आः ब्वनाच्वन तिनि। हजुर। तर मेसिनं इन्ट्रेस्ट दु, किजा मेसिनं दु मला। व भगवानं इमित बियातःगु धायेमाल का। संगीत, हजुर। चाहिँ नि इन्ट्रेस्ट दुपिं। अब आः लिपा अब गय् जुइ खः, तर इन्ट्रेस्ट चाहिँ नि यक्व दु का मस्तय्। मस्तय्‌सं नं जिपिं नं म्ये हालेगु, जिपिं नं संगीत तयेगु धकाः अथे धाइ जुल। अँ, धाइ जुल। आः चाहिँ नि धयाच्वं तिनि, आः लिपा चाहिँ नि गय् खः मस्यू। भगवानं इमित बियातःगु हाले नं फु, हाले नं सः मला। हजुर। तर आः लिपा गय् जुइ व, स्वये मानि का। हजुर। छिं थौंकन्हय् प्रोजेक्ट बाजा नं यानादिया, उकी चाहिँ गुकथं आबद्ध जुयादिया ले? थुकी हे का, प्रोजेक्ट बाजा जुन ग्रुप, पहिला चाहिँ नि, अब व प्रोजेक्ट बाजा चाहिँ नि, अध्यक्ष चाहिँ नि फिरोज बज्राचार्य खः, मला। व चाहिँ नि, व संस्था बने जू जिं स्यूबलय् लगभग 8 10 दँ थें च्वं खला। उबलय् चाहिँ नि जि मरु का। हजुर। उकी चाहिँ नि सुरेश बज्राचार्य जुल, मिलन, विपु, लक्ष्मी, इपिं न्याम्ह खुम्ह च्वनाः यानाच्वंगु का। अले इमि खास चाहिँ थ्व प्रोजेक्ट बाजाया पहिले चाहिँ धुन जक यायेगु। पुलां पुलां धुन त। उजोगु सिर्जना, उजोगु रेकर्डिङ याना, व स्टेज याना, रेकर्ड याना यायेगु। अले लिपा इमि जुन प्रोजेक्ट बाजा ग्रुप नि, अब झी धुन जक चाहिँ अप्वः जुल। वया छगू जक न्यनाः ला छुं जुइ मखु नि। थुकी सः छगू नं तयेमाली का। म्ये हालीम्ह छम्ह नं तयेमाली का। धयाः चाहिँ नि, अले इमि सल्लाह याःबलय् चाहिँ नि, दक्वसिनं जितः म्हस्यू जुल। अच्छा। का सा, सुमन दाइयात छकः धायेगु का। आः सुमन दाइ इच्छुक खः, इन्ट्रेस्ट खः। धाःबलय् अले छेँय् वल। झी लक्ष्मी डंगोल व सु ठ्याक्कै निम्ह, समय दु, व जि थ्व वल धाये मफुत। अले जिं हाले फइ ला चाःगु नं आः व पुलां पुलां फइ हे, धयां फइ का। का हाले फइ सा, हाले फइ सा यायेगु का। धयाः चाहिँ नि जि उकी चाहिँ नि, थौंकन्हय् चाहिँ हालाच्वना, मखु ला। पुलां पुलां रेकर्डिङ यानाच्वना, आः झी चर्या नं रेकर्डिङ जुयाच्वन। पुलां झी, पुलां पुलां ननां मुक्ति म्ये त, झी, अच्छा। दाफा त, मखु ला। इपिं इपिं चाहिँ रेकर्ड चाहिँ याना वनाच्वना। अन आः वयाच्वन, टाइम टाइमय् मेथाय् मेथाय् झी जुन प्रोग्राम क्यं वनी। अच्छा। चाहिँ नि जिमिसं वना याना, अन हुँ तिनि हुँ दइ मला, 2-3 वर्ष न्ह्यः लुम्बिनी, झापा वना थ्व हे झी पुलां पुलां म्ये त, व म्ये हालीगु साथ साथ हे डान्स नं इमिसं याना, टाइम टाइम थाय् थासय् वना जिमि पलना क्यना च्वना। वय्‌खा। हजुर, अले थ्व प्रोजेक्ट बाजा पुलांगु म्ये जक हालेगु धइगु कथं चाहिँ पुलांगु म्ये जक ल्यंकातयेत याःगु ला कि आः न्हू न्हू म्ये नं दय्‌केगु पति? न्हू न्हू म्ये नं झीसं यानाच्वंगु दु, मखु ला। पुलांगु ला झीसं याये, प्रोजेक्ट बाजा सिबें सिबें याना च्वंपिं जुल, पुलां पुलां याना वने, याना च्वंगु जुल, आः न्हूगु नं याना वने, पुलांगु नं त्वःते मखु, अच्छा। झी दाफा त, म्ये त जुल, पुलां पुलां बाजुपिन्त नं झीसं उठान याये। चाहिँ नि याना वनेगु लक्षित याना दय्‌कूगु संस्था का। अच्छा, छिं नकतिनि धयादी थें थासय् वनाः प्रोग्राम त याना धयादिल। येँ नं पिहां वनाः चाहिँ हालीबलय् प्रोग्राम यायेबलय् चाहिँ अन च्वंपिं मनूतय्‌सं गय् प्रतिक्रिया बी ले? मखु, इमिसं तसकं, इमिसं इन्भाइट याना सःतू। अच्छा। जुन युट्युबय् स्वल जुइ, युट्युबय् स्वल जुइ, चाहिँ नि वय्‌कःपिन्सं का, थथे याये माल का, अय् याये माल का, वय्‌कःपिन्सं सःता हःगुलिं जिपिं वनागु का। हजुर। अले थ्व प्रोजेक्ट बाजाया पति लिपाया योजना छु दु ले? आः योजना ला जुयाच्वंगु दु हे दु, मला। न्हू न्हू याना वनेगु, मनूतय्‌त चाहिँ नि, न्हू न्हूपिन्त असिं याये कःघाना वनेगु। झी पुलांपिं, सरी, न्हूपिं पुस्तापिं मस्तय्‌त स्यना वनेगु। यो चाहिँ नि योजना देका वनाच्वंगु दु, मला। आः बिस्तारं यानाच्वंगु दु, मस्त वयाच्वंगु नं दु तमातम। ला, टिनेजपिं, अच्छा। वय्‌कःपिन्त कःघाना वने। यानि झीसं इमित लःल्हाना वने। आः झीसं जक याना वने फइ मखु। अच्छा। थः बुरा जुया वनी, दक्वं फइ मखु नि। ल, मस्तय्‌त का, छिमिसं याना हुँ, ल, उमित लःल्हाना वने। न्हूपिं मस्तय्‌सं चाहिँ गुलि इन्ट्रेस्ट तइ थें बाजा क्वय्‌त। प्राथमिकले चाहिँ नि या धिमे जिमा, या बांसुरी जिमा, या सारंगी जिमा, क्वय्‌सां तयाच्वंगु। न्हूपिं मस्त, व तसकं बांलाः। अले इमि सय्‌काः नं वःगु दु। इमित अनं पु, अनं पु। अले झीसं चाहिँ नि इमित मौका नं बिया, इष्टया झीसं या उपयोग यानाच्वं, मस्त महान यानाच्वं, याना वयाच्वं नं दु। इमित झीसं असिं प्रोत्साहन नं बियाच्वं नं दु। मला, अय्‌सां नि मस्त चाचां कःघाना माल्या। न्हूपिं मस्त चाहिँ अले पिने पहिला सय्‌का वइ कि छिकपिन्सं हे स्यनादीगु? पिने सय्‌का वःपिं नं दु, अले गुलि गुलि झिथाय् नं। पहिला मुख्य चाहिँ इन्ट्रेस्ट चाहिँ दयेमाल। हजुर। इन्ट्रेस्ट मदय्‌कं खनी मखु, इन्ट्रेस्ट लाःसा नं, प्रोजेक्ट बाजा नं छुं ग्वाहालि याना स्यं। हजुर। इन्ट्रेस्ट दयेमाल का। मुख्य माःगु चाहिँ इन्ट्रेस्ट का, इन्ट्रेस्ट ल्याः वल ला। इन्ट्रेस्ट दःसा न्ह्यागु नं सम्भव जू धइगु। हजुर, हजुर, हजुर। हजुर, हानं हाकनं बाया वने न्ह्यः छपु म्ये न्यंकादिसँ ले। आः छु म्ये न्यंके, छिं धाःगु न्यंके, न्यंके। छितः यःपति न्यंकादिसँ, जितः ला न्ह्यागु नं यः का। आ, जिं, उम्, छित चाहिँ नि मला, स्वये चाहिँ नि दीपिन्त, छित घण्टाघर पुया छकू हे न्यंके। जी। मन स्वाकते थिथि ख्वाः स्वये, न्ह्याला कि म्हां मतिनाया तला ग्वये। मन स्वाकते थिथि ख्वाः स्वये, न्ह्याला कि म्हां मतिनाया तला ग्वये। आ, थुमिसे पात। मतिना गथे स्वये नुगलय् मरुथाय्, म्हां जिला म्हां ज्यूता अथें ह्वाये। छन्त जि नापलाः वये घण्टाघरया क्वय्। छन्त जि नापलाः वये घण्टाघरया क्वय्। हजुर, हानं बांलाक म्ये हालादिल छिसं। आजकु जिं टुक्रा म्ये न्यंके। थ्व चाहिँ नि पहिला चाहिँ नि हालादीगु रत्न बेहोशी दाइ जुल। अन टिटु कुमारी दिदी। थ्व पुलांगु म्ये, अले रि चाहिँ नि जिं यानागु रिमेक, हला। सुमरगु ताक स्वयाः लाःगु जिं छपु, टुक्रा छपु। न्ह्यले जुले छ हे जक, झस झस लुमनी। न्ह्यले जुले छ हे जक, झस झस लुमनी। मन मने मजुल, छन्थाय् वया छु जुल? मन मने मजुल, छन्थाय् वया छु जुल? सुमरगु ताक स्वयाः वा, जियो म दाइचा, सुमधुरगु तक स्वयावा। सुभाय्। बांलाक म्ये न्यंकादिल, न्ह्यइपुसे च्वन। धन्यवाद। आः बाया वने न्ह्यः चाहिँ स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त छुं धयादी ला कि? आः स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त छु धायेमाः धाःसा, न्हूगु न्हूगु पुति संगीत ज्यू नं वयेत्यंगु दु, मेगु पासापिं नं, उके, किजापिनिगु पिनं नं न्यनादिया, मला माया यानादिया, अन वया थ्व भादगाउँ टेलिभिजन व पिन्त, अन छिकपिं क्यामेराम्यान, तुलसी सरत, छितः, अन शकुन्तला बहिनीत, दक्वसित नं यक्व यक्व जिं सुभाय् बियाच्वना। व धासें थौंत बाय् धाये है। हजुर। सुभाय्। झीगु ज्याझ्वलय् ई बियादिल, उके निंतिं नं छितः यक्व यक्व सुभाय् दु। सुभाय् दु। स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, हलिमय् थ्वयाच्वंगु सःया थौंयागु ब्वय् छिकपिन्सं न्यना हे दिल। म्ये हालामि सुमन कपालीजुयागु सः, वय्कःयागु सः, वय्कःयागु नुगः सः छिकपिन्त गथे ताल, पक्कै नं सल्लाह सुझाव बिया हे दी धइगु भलसा कयाच्वना। हाकनं मेगु ब्वय् मेम्ह हनेबहःम्ह व्यक्तियागु सः ज्वनाः छिकपिनिगु दथुइ वयेगु हे जुइ। मेगु वाः तकया निंतिं जितः नं बाया वनेगु उजं बियादिसँ। थौंयात बाय्, सुभाय्।